Mơi bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang, anak čô jih jang, drei ka drei, hŏng klei khăp hơiêng, hrăt hĭn drei lŏ mâo klei bi tuôm dơ̆ng, hlăm êwa angĭn drei, klei đăo jing Aê Diê jing klei mngač. Snăn si jih jang hlăm bruă drei mă, anăn drei tŭk tơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơdah drei mâo Aê Diê, drei mâo yang, drei mâo mâo tui ôh. Snăn drei mni lač jăk Aê Diê, Aê Diê ñu brei pô brei kơ drei, msĕ si tơdah drei mdih kơ ưm si ngă drei, tơdah drei jing phung đăo, si ngă drei srăng lač, Haleluya, drei ăt mơi bi mni lač jăk kơ pô drei jing tŭ mlan jang hrei, angĭn bi wa yam dam brei kơ mơi hrei anei. Wah anei, čiăng mâo klei êđăp ênang, klei tač jing, klei suaih pral kăn lei, čiăng tui kăn, grăp mông grăp hrei, grăp mlan grăp wĭt anei. Snăn drei mâo pioh mông, drei mâo wah lač ôh, sĭt nik, jih jang đa, ăt mâo mơ̆n, đa lu phung đăo drei mâo čiăng pioh mông wah lač kơ Aê Diê. Klei pĭt nao am na am na hrăt hĭn, ênuk hrăt hĭn, yang hrei ñu mdiă ktang phang krah, čar čar siam anei. Yua ngă ih thâo ñu mâo klei hlăr ktang phang krah. Ih thâo mơ̆? Yua dah êa hŏng lăn anei ñu jăm ñu jĕ, dah êa hŏng lăn ñu lam, thậm chí truh kơ 30, leh 40 mét, hlăm ƀuôn dlông sĭt nik, ñu mâo klei ăt, čar čar siam snăk, snăn. Ƀuh čar dap ngư drei, čar dap ngư drei, čar pia, anak čô jih jang Dega drei, hlăm dap ngư pŏk klei čăk ăt snăk, snăn. Hŏng klei ăt, hŏng klei ăt ênang. Nuk đŭm ta hlâo dih, čĕ drei, ya klei drei srăng krih phe. Ƀiădah leh, mâo mâo krih phe ôh, nuk phŭn dô dih, trăng truh, leh truh kơ tăm năm dua, leh ñu lĕ ê čiăng dah. Pĕ phe leh truh kơ năm tlâo pĕ phe. Arăng hĭn leh čĕ čĕ klei Yuăn pia leh khăp khêñ. Klei hmar. Snăn. Snăn jing klei hmar thŭn čĕ čĕ tui thŏ ñu leh. Yuăn pia tui thŏ ñu tơ ñu pia thŭn ñu leh ñu hrŏ yơh. Snăn. Snăn drei ƀuh arăng hĭn brư̆ hrei brư̆, brư̆ hrei brư̆, ƀuh thŭn brư̆. Ñu srăng nao kăm duôn. Srăng nao, srăng rai ruč, lăn ala anei. Nuk phŭn dô dih, drei tuah lăn dŭm drei čiăng mă dŭm kơ ngă, dŭm mâo ai, kơ ngă biă, mâo biă, ngă lu, mâo lu. Snăn tui si Aê Diê drei. Leh drei ngă hma, leh drei nao jah drôn, leh drei hĭn năk, yua lua, yua huăt, tuah drei yang ƀơ̆ng, iêm mô̆, anak, anak čô, snăn, klei ăt. Ƀiădah hŏng mâo mâo roh gah ôh, hlei pô roh drei, êmông roh drei. Ala, phung kdlê ti ur. Arăng hĭn, hlei pô roh drei, hlăm drei mtam yơh roh drei. Roh hŏng mô̆, roh hŏng anak, roh hŏng phung čă drei wĭt lăng, roh mă ai roh. Snăn. Snăn hĭn hlei nao tuč kơ Aê Diê ñu pŭk leh, hlăm ih dŭm prăk, hlăm ih lŭk ñu pŭk. Hlei nao tuč lu mâo srăng roh. Amĭ ih, ama ih, ayŏng ih, adei ih, ama jiăng ih srăng roh ih. Mâo lu srăng klei bi blah ngă, klei bi mdjiê mnuih. Hĭn ih mnuih dăm mnuih. Bi čar anei čar dih dăm klei bi blah ngă. Anăn drei ƀuh arăng hĭn si ngă ñu jing. Klei bi blah ngă ñu ktang tŏng snăk, bi jih jang phung găp djuê, phung anak čô jih jang Dega drei. Snăn brei ih mâo klei mĭn, wĭt bĕ kơ Aê Diê pô hrih mjing, wĭt bĕ kơ Khua Yang Yêsu ñu hrei leh ti lăn ala. Brei drei mă tŭ Khua Yang Yêsu. Aê Diê srăng kdăm hŏng êrah anak ñu anăn. Ñu srăng lăm ih jih klei soh drei. Ñu srăng pap brei kơ klei soh drei, păl hlei pô pap hlei mâo ai tiê mčah, hlei pô thâo čuh ƀô̆ thâo knga wĭt kơ pô hrih mjing. Đăm brei ngă dôk ngă kĭ kơ. Đăm brei dôk leh kŭt kŭn mông. Gun pô anei gun dih. Tap leh drei ngă ƀaptem. Brei mâo klei sĭt suôr. Brei drei mâo klei hriăm. Snăn klei čŭt ô, drei mâo klei knuih. Ơ Aê Diê. Aê Diê ta kơ jing mnuih tui si rup kâo. Brei ih jing sĭt rup Aê Diê. Sĭt pia jing rup. Yuăn pia thiêng liêng, giống như Đức Chúa Trời, trong sạch và pia ở sạch. Snăn. Phải có sự thông minh trí tuệ. Hlăm đó thông thái khôn ngoan trong là trong Kinh Thánh và lời Chúa. Snăn đăm blang brei kơ drei. Drei hriăm kơ drei. Jih jang phung găp djuê, phung hrih, pô mtô, khua pô mtô, brei drei mtô, blang brei klă. Leh anăn hưn bi mdah, bi mngač, čiăng kơ drei dưi tlaih mơ̆ng klei soh sat, klei arăng ktư̆ juă ngă jhat. Brei drei mâo klei bi khăp, brei drei mâo klei bi pap. Đăm dlăng kơ pô anei, đăm dlăng tui, đăm tui hlue mnuih, ƀiădah tui hlue Aê Diê, drei khăp kơ mnuih. Brei tui hlue drei đăo kơ Aê Diê, drei khăp kơ, nao jih găp djuê drei. Khăp kơ riêng gah drei, khăp kơ riêng gah drei, khăp kơ pô. Snăn. Ƀiădah drei bi mŭt arăng, bi mŭt kơ pô. Snăn. Ƀiădah drei bi mŭt klei jhat ti anăn. Anăn, snăn. Klei jhat anei drei bi mŭt. Brei drei ih pioh mơ̆ng pah ăč mơ̆ng. Đăm ngă klei čŏng, đăm ngă klei ăl. Phung jih jang phung. Lui klei hđăp, prăp ñu mrâo, Khua Yang ñu pô ñu pŭk leh. Klei anei, tin bol Aê Diê. Tơdah sa čô dôk hlăm Yang Krist ñu jing mnuih mrâo rồi. Nĕ anei jih jang mnơ̆ng hđăp lăn čar tui hlue. Đăm tui hlue sĕ ti dôk klei kđeh čôk, tui si kal ti. Rĕč êma, rĕč čôk 20. Snăn klei tluh, klei ƀô, klei knŭk, klei knŭl, klei tlĕ piu, jum tê, klei sŏk mrŏ, klei jhat jhat, lu trăn tla, klei sŏk mrŏ. Mâo dưi dưn ƀuôn ala mtao Aê Diê. Jih jang, anak jih jang, drei ka. Yang drei mah yang kâo khăp iêng. Tơdah hĭn kâo iêng thur kdôk, êjai kdôk, mâo ai anei. Kâo ƀuh, kâo thâo kơ drei srăng mâo klei hdĭp nanao. Aê Diê lač dôk trôm ngă diu. Ƀiădah arăng mă hĕ êwa ñu, ñu wĭt kơ ƀrih, wĭt kơ lăn. Brei ih wĭt kơ Aê Diê, Yêhôwa pô bi mjing srăng dôk nanao hlŏng lar. Kơ ôč mơi bi mni jăk Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang phung dôk ƀuh hlăm wăt nim anei. Snăn yơh hruê anei, jih jang Aê Diê pô brei kơ drei, măt leh dơ̆ng drei, yang hruê drei pô mă bruă. Snăn, drei čiăng thâo kral miêt drei thâo kral wa. Ƀu djŏ hŏng kpiê, ƀu djŏ hŏng hăt, ƀu djŏ hŏng êhăng ôh. Ƀiădah hŏng klei blŭ tlao nao hĕ. Hŏng sa čô mngăt ñu mâo klei yuôm leh. Snăn ênuk đưm tah dah hlâo, mâo hăt drei thâo čăk leh, mâo kpiê drei thâo kpăt leh, mâo êhăng drei thâo blŭ tlao nao hĕ, mâo djŏ anăn ôh, arăng in hŏng yang ngă jăk, klei khăp mơ̆ng yang ngă jăk, klei khăp mơ̆ng Aê Diê, hưn klei mrâo mrang jăk ñu, phung ka mă tŭ, phung ka đăo, phung đăo leh, brei ñu thâo čiăng, ñu thâo blŭ, thâo săng hlăm klei Aê Diê. Brei mă Khua Yang Yêsu Krist jing Khua kơ drei, jing pô gai hdĭp săng drei, msĕ si pô dôk hlăm djă wah lăn êdeh prŏng đuč gĭt ƀiădah dưi nao hlăm klei jăk klei siam. Leh tơdah sa čô djă êdeh ñu mnăm kpiê, leh anăn ñu yua gĭt hlăm ñu, leh anăn êdeh anăn srăng blư̆ jih jang phung mŭt lŭn ñu djiê, ñu mâo dôk ôh, ñu mâo dôk. Leh anăn ai tiê klei mĭn srăng dlăng nanao, mĭn nanao, djăp mta êlan ti êbat, ti tơnah, sĭt ñu jing črăn hlăm lăn, anei drei srăng mŭt kơ Yuăn pia tin hin, tin tức hàng ngày, tức là Kinh Thánh hàng ngày. Kinh Thánh là đời sống của kơ drei. Kinh Thánh là ánh sáng kơ drei. Klei mngač kơ drei. Anăn yơh sa čô, hdruôm hră klei bi kru jing dôk hră Aê Diê mơĭt kơ drei dôk tơnta. Tơdah drei amâo mâo tui hlue ôh, hlăm hdruôm hră anei drei amâo thâo ƀuh êlan. Drei hdĭp sa čô, mnơ̆ng jhat jhat sa čô hlô sa ha. Sa čô mnơ̆ng yơh, drei amâo jing lŏ mnuih ôh, drei jing mnuih mâo klei tăm mĭn, drei thâo ênguôt thâo hia, leh ñu mâo klei tlao, ñu mâo ai tiê ênguôt, ñu mâo ai tiê mčah, leh anăn ñu mâo klei mngač, snăn. Anăn Aê Diê, Aê Diê ñu čiăng kơ drei. Nah, ai tiê klei mĭn mâo klei mngač, ai tiê klei mĭn ñu mâo klei kmah, ai tiê klei mĭn ñu mâo klei thâo mpŭ. Jih jang Dêga drei, drei dôk hlăm čar găp ñu drei, brei drei mâo klei čuă êwan dlăng phung arăng, đa ngoh, đa ruă, đa duam, đa djăp mta klei bi tru. Djŏ snăn hĭn drei mă bruă, drei mă bruă, drei răng leh mmông. Snăn arăng brei drei mă bruă, dơ̆ng mơ̆ng 7 mmông, leh truh kơ leh 11 mmông drei mâo klei mdei. Leh mâo klei mdei anăn drei mngač mă kơ drei dlăng klei blŭ, snăn Yuăn pia, trong thời gian giờ giấc nghỉ ngơi phải đọc báo và tìm hiểu và đọc nhiều cái lịch sử leh anăn là năn dôk klei truh tơnlan anei, klei Yuăn pia tin tức, tin hin, snăn kah kiến thức ñu, si ngă klei hdĭp drei. Djŏ drei ngă năm bruă, guah tlam, guah tlam, guah tlam, amâo lŏ thâo mdei hruê ôh. Tăp năng leh, kăn čăm anei mơh đa đa, snăn ƀuh yơh, tăp năng dua tlâo pă hruê, splưk mdei mă. Klei mă bruă lah. Mă bruă, mă bruă lu, ƀiădah mơ̆ng tuč sa wă jăm ƀơ̆ng mơ̆ng jăk. Bi arăng mă bruă ƀiă, arăng mâo sa wă jăm ƀơ̆ng lu. Ƀiădah klei mă bruă ƀu djŏ hŏng klei ktang ôh, jăm klei. Ƀiădah hŏng klei mĭn. Ta drei mâo klei mĭn ta. Ih ƀuh ta arăng, arăng mâo klei mĭn. Hlăm pŭk, hlăm sang, arăng hlăm wăl, arăng pla mnga, tŭ ya, pla mui, ƀuh ti. Snăn ñu mâo kơ arăng pla ana kyâo čiăng mâo êdu. Ƀiădah drei hlăm mâo klei pla čiăng kơ mdiă leh lal. Snăn, ti nao sang arăng, amăn, jăk sang anei. Arăng kơ mkra. Tăp năng pŭk sang kăn djuai. Mâo mă kăn leh čem anei kơ mâo mbĭt. Snăn yơh, amĭt mă čoh, brei drei mâo klei mĭn. Ñit ña phung ka mă tŭ klei đăo anăn. Brei drei dah phung mă tŭ klei brei drei mĭn. Snăn, jih tăp năng, mang mơi Aê Diê tŭ mbĭt năng jih jang, tak jih jang drei, klei ăt yơh. Jăk leh, snăn.